Ruangmei Sabbath School thai duan kathaymei ganv khou zaucna bammei kaguay ta kaluai dana chaeng thuan riu e. Asei gayliangmei tingmik Ravguangc rui na tiilouna nang aniu guay kalat kathai dat kadu khang Sabbath 13 tangmei tuang thai duan khou heikumna hylou khwan e. Nzianmei hei kariak latdanv ta tiguang tangloumei e, tiguang thuiloumei e, tei kumna sa khwan e. Love is the fulfillment of the law. Nzianmei twmei hei latdanv kaguay ta tiguang tangloumei, ti nthuiloumei e, tei kumna sa e. Kumna ningtow nimei tuang latlang khou Romei 13 tuang kathek tachat khou heikumna zauc key pi ganv khou heikumna Paul rui na hylou e. Maansei khat le khat khou pou khat sini tuan kari riu, kum e sa e tiki nzianmei pou hamh na baihmei pou tuan kari riu. Kalam thu nzianmei khat le khat ta nzian karimei twmei hei kariak latdanv kaguay ta tiguang tangloumei e, mapung tiphaloumei e, tei kumna sa e. Aniu guay kahouh mak khou duina Ravguangc khou kalum cham khou. Nzian thaymei kaipouc, nang rui na kaganv gayliangmei tii rui na, suanmei nang bang ai rui na nang tuang ringhmei lat kathai thau puni, kathai pat puni, nang zauzian suaihiam tekmei tiilouna ro, kaganv kathuicna khou duangna kha galo, paap kaguay ta kuaklou o. Kingna bammei kaguay, sa patmei kaguay khou Bumaengh Nthanmei rui na kei bam kazauhlou ngana tingkauh kei dai pheng ngau ngammei tuang Sabbath thai duan tiswlouna pu o, na Jisu zanc khou rui nei e. Amen. Kumna aniu guay heikumna zauc key khou, thai duan kathaymei khou church board akhat, church tuang gansu ganthau, church tuang chaengzaipouc kapi kaga swmei nunc heikumna meeting khwan ni sa e. Meetingmei ganv khou tei church tuang member akhat hei church tuang latdanv ta piu makmei, phuamling rui na sa suanloumei tuang latdanv ta piu makna kapaeng khou rana tat ta tat tina, heikumhmei maansei peyna problematic guaymei maansei aniu guay tuang member tei ti hei tabui swna sw khou tana kaniw guayna kaphian pi ganv khou, pastor hei thu peyna nzian the, gansu ganthau kan se thu peyna nzian the. Kamei heikumna lat lam hianna tiam, lam hianna tiam, lat piu mak da tiam tiam bam hei tabui sw tan cho ta kaniw guay ta kaphian keyna kumna nzianmei hei thu hana lat tei sa gut sa gut khou ganv khat pu rui na sa tha khwan e. Aniu guay kata nzianmei hei twna lat sa khang mak ge. Tabui zaeng nzian bam khang naina cho, na sa khwan e. Kumna ki pastor pu tei kakhat mak makna kakhat ni ta, hei pu lungning khou tei tabui gutlou chu ni kamei, nzianmei makna heikumhmei ta aniu guay latzan sw khang de tw bammei khou ta kamei kakhan khwan e. Nzianmei mak ge sa e tei akumh swna latzan sw nina cho twmei pastor pu lungning ta peyna kakhan khwan the kamei hei. Kalam thu aniu guay khat le khat ta nzian karimei khou latzan sw ni tuang e twna Bible rui na kan heikumna dinclou bam the. Lo, latdanv twmei hei nzianmei hei mazai khou kachung liang khou naimei puat e twna sa e. Heikumhmei zaeng rui na nzianmei khou kazauh mak ge sa tei latdanv hei nai ni tu hamh mak ge na heikumna hylou bam khwan e. Kumna nzianmei le kariak latdanv hei kanei hei baanv suitinna tatmei puat chei akhat khwan e. Bible khou heikumna dinclou e. Kanei hei baanv guayna tatmei puat chei sw pi zaeng rui na tat tam nuh mak ge. Heikum sw tina Ravguangc latdanv tiimeipu hei kan nzianmei rui na padikmeipu e. Nzianmei rui na padikmeipu rui na tiilou tina katuang latdanv tei nzianmei e ta heikumna hylou khwan e. Ravguangc tuang latdanv hei Ravguangc tuang kheiliak ndauhmei puat e. Ravguangc tuang kheiliak hei tabui cho sa tiki nzianmei e twna aniu guay heikumna thay the. Latdanv twmei hei mik rui na how makmei puat, chumna na niyam kummei kariak latdanv heikumna rules kan se kasiamh lana mei how makmei puat de twna ning bam nuh khwan e. Kumna sa e tiki latdanv twmei hei tabui cho ta zausiang zausiang key tiki khat le khat khou gaymei taanv taanc kari kadu khang, Ravguangc tuang kheiliak lungcdauh pat kadu khang, mei katu nzianmei nai kari kadu khang twmei hei latdanv tiilou tuang e ta heikumna salou e. Aniu guay nungmei sing tuang para khou pazauc khou Sunday, nzianmei tuang latdanv, the law of love twmei khou heikumna zauc key khou, Ravguangc tuang latdanv hei nzianmei khou kiang riang swna mari mata swna lianlou tuang e, express ndauhlou tuang the aniu guay khang. Kummei zaeng khou rui na Ten Commandment, kariak latdanv aruh, zathang ruh ta kan tabui swna zauc nina cho sa tiki nzianmei tuang mari mata khou nzianmei tuang kiang riang khou tiilou tuang e twmei hei aniu guay zauc nina the. Latdanv aruh tei nzianmei aruh na sa tuang e. Basic principles. Kage nai liangmei, kaiphun swmei, ding bam twmei khou mei ta the ta heikumna salou e. Eden pikuan khou, zathang ruh tei tauh pe khou hylouna tii mak khou, zathang aruh tuang principles kaiphun swmei, ding bam swmei thu, Eden pikuan khou tiilou tan the. Nzianmei twmei khou, mari mata khou, sasuan swmei khou, gazanmei khou, Ravguangc le maansei kak khou, khatni maansei le maansei kak khou, nzianmei twmei hei Eden pikuan khou ruina tiilou tan the, paap kai mak nungc ruina. Kumna taw thu, Exodus 20 tat patmei puat chui khou pat zauc lam khou thu tabui sw ki, Ravguangc ruina zathang aruh tei tauh pe kanhei khou kabaanc zung kahak ruina hylou the. Mei khou covenant latryan guan khou swlou dat tuang the. Nang heikumna ta nu de, ai nang khang heikumna swlou puni de, twmei tuang khou, latryan covenant. Ganv hei party kanhei kak khou latryan swmei zam mawang khou, mei ta tei dawhna Ravguangc ruina tauh pe kanhei khou hylou tuang the. Aniu guay zaucsiang zaucsiang kai bu khou, tabui cho sa tiki, nangniw guay Egypt khou bangh sw bam khou ruina ai thuak patlou the. Kummei zaeng khou ruina nangniw guay zatimei ta ti hei, Jihudimei zati ta ti hei, ai latryan swlou de, ai nzian de, heikumhmei zaeng khou ruina nangniw guay khang hei tuang zathang 10 hei tiningtowlou dat tuang thi de, twna zathang 10 tuang tauh pe kanhei khou tei heikumna hylou khwan the. Kumna, hei twna hamhna, mei hei, maansei le Ravguangc kak khou mari mata gay bang tu khang, kiangriang gay bang tu khang, khatni maansei le maansei kak khou kiangriang gay bang tu khang zathang 10 hei tiilou tuang e twmei heikumna ai salou ni e. Ravguangc ruina latdanv zathang tiiloumei khou tabui dai sa tiki, maansei gayna lungc kandiu khang, maansei chuzaenghna lungc kandiu khang twmei hei heikumna aniu guay khou dinc than thiak thiakna dinclou bam the. Tat patmei 20 tuang kathek khei khou na 17 ta zauc kai the, aniu guay zathang 10, kariak latdanv 10 tei aniu guay how puni. Zathang tei mathang mathang zauc kai khou, khat, kanei, kathumh, padeih twmei ta tauh pe kanei khei khou hylou the. Panguh, charuk, chanei, tachat, chaku, 10 twmei ta tauh pe kanei khei khou hylou the. Mei tei ruina tabui cho ki, reymei khou ruina padeihmei phau hei, Ravguangc le maansei kak khou nzian karimei, maansei ruina Ravguangc ta nzian bam dai twmei tei mei padeihmei khou ta lian pat tuang e. Kumna ki panguhmei khou ruina 10 phau tei, maansei le maansei kak khou akumhna nzianmei panty swna lungc bam bo twmei tei mei zathang tei ruina dawhlou tuang e, zathang 10, kariak latdanv 10 tei ruina. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kan, heikumna New Testament latding than ganv khou tabui swna salou bo sa tiki, zathang daic liangmei kanhei khou thu, latdanv daic liangmei kanhei khou thu, nang Ravguangc ta nzian o, na kaigeilou ningmei ta nang ta nzian kumna nzian o, mei hei hei thi de daic liangmei ta salou khwan e. Mei hei hei thi de daic liangmei ta raumei khou Exodus 20 tuang para khou ta pat zauc da re sa e ta, ravmaengc kasiamh riu, ravmaengc kalum riu, ai hamhna ravbaihmei nai nuh mak ge, Ravguangc zanc namzi mak khou pat riu, Sabbath hei thanna ngek khang ningtow tan tan de, kalam thu ai tingpuk kandih ta zaeng charuk lungc khou damclou tuang e de, nang ta alun luina damclou tuang e de, mei ta ningtowmei swna heikumna nang na ngekna thanna ngek bam ni nai de twmei hei padeih hei ruina Ravguangc ta nzianmei aniu guay lian pat tuang the. Kumna ki kanhei khat thu pat zauc da khou, nang pui nang pu ta chakhwang champouh sw de, kailou lou gu liu de, mei now mei ganv ta la liu de, meic bu meic daw riu de, latmei sakhi tii riu de, ganv khat kai zam puat chei kagam kaga riu de twna heikumna saloumei tei khat le khat ta nzian karimei twna sa e. Nang aniu guay maansei le maansei kak khou nzian kari e sa ta, pui ta ni nzian puni, ai nzian the twna ganv khat now ta kasaw ni tu hamh mak ge. Ai nzian the twna ganv khat kai tuang puat chei ta how ta ni tu hamh mak ge. Ai nzian e sa ta ganv khat tuang latmei sakhi tii ni tu hamh mak ge. Ai nzian e sa ta meic kai ram zam puat chei ta kagam kagana la ni tu hamh mak ge. Heikumhmei kaguay hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina latding than kata than thiak thena, hei nei hei thi de twna dinclou khwan e. Hei nei hei thi de twmei khou tabui cho sa ki, Tat patmei 20 khou Israelmei nac nunc khou tiilou kummei tei kheiliak tuang latdanv, moral law, tauh pe kanhei khou hylou kummei tei hei ta nai tan tan ni de na heikumna hylou khwan e, tithaylou khwan e. Mei ta de, aniu guay khang nzianmei tuang latdanv, kariak latdanv twmei khou, Ravguangc tuang latdanv hei nzianmei the. Nzianmei rui latdanv kanhei hei khatsi tat khai nuh mak ge, kanhei hei baanv gou tan tana heikumna tat le samei puat ai heikumna tinhingtowlou ni e. Lat than swna thalou zauc khou, aniu zathangc thu ngek mak si nuh the, Ravguangc ta nzian bam ta ku di the. Kakhan zauc khat khat lo. Ravguangc ta nzianmei twmei khou tabui cho sa ki, ravbaihmei ta kalum makmei, ravmaengc kasiamh makmei, Ravguangc zanc namzi mak khou pat makmei, kamei ruina tiiloumei Sabbath ta thanna nge de, ningtow tatna nge bam de ta, hei ta kalatdanv ta piumei, mei hei the Ravguangc ta nzianmei khou mei pang khou ruina baihmei mak khe. Kumna na ki, maansei khat le khat ta nzian kari mak si nuh de, zathang e mak si nuh de, khat le khat ta nzian kari ta nuh the ta. Nzian karimei khou tabui de ki, ganv khat ta bu daw makmei, ganv khat ta swluai swtiat makmei, ganv khat now ganv ta lat makmei, ganv khat kai tuang puat chei ta how makmei, ganv khat tuang latmei sakhi tii makmei, hei hei hamh mak cho khat le khat ta nzian karimei twmei khou. Nzian karimei tei zathang the twmei hei, heikumna ai na salou ni e. Kumna, Ravguangc tuang zathang e mak si nuh de, nzian bam ta luai the twmei ta tabui sw tuang cho ki, mpeyna latmei, kamhun thay makmei lat e samei kum salou ni e. Ravguangc tuang kariak latdanv hei, thanmei, holy, righteous, ravchaptatmei, ntwnmei e and good, gaymei e, na heikumna salou e. Ravguangc tuang latdanv hei thu, nzianmei khou kaiphun swna, ding bam swna kasiamhmei tuang latdanv e. Nzianmei mak ge sa thei, latdanv mak bam puni e. Latdanv mak ge sa thei, nzianmei mak bam puni e. Heikum sw tina, nzianmei khou kaiphun swna, ding bam swna kahow thaumei hei Ravguangc tuang kariak latdanv e samei heikumna salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista tabui khang theiclou tuang cho? Paapcmei khang tabui khang theiclou tuang cho? Latdanv tithuilou khang e tei, latdanv tei tiguang tanglou khang e tei, kamei theicloumei hei. Kumna na ki, mei theicloumei khou ta aniu guay khang zauzian tii patlou khang e tei. Kum sw tina Poubauhmei Jisu Khrista ta ti hei, gaymei taanv taanmei, khatni gaymei taanv taanmeipu, aniu guayna lwm bammeipu twna sa e. Just and the justifier. Poubauhmei Jisu thu gay ding e, khatni gaymei taanv taanmeipu ding e tei aniu guay heikumna, Rommei tuang 3:25, 26, Romans chapter 3 verses 25 and 26 khou tei heikumna pary sa tei aniu guay thay puni. Nzianmei, lianloumei twmei khou, daic liangmei khou Poubauhmei Jisu Khrista Calvary cross khou keyna theicloumei tei the. Mei tei tabui cho sa ki, the wages of sin is death. Paap tuang taanv phi thu theihmei e tei mei hei latdanv rui na sa tuang e. Kummei zaeng khou rui na, latdanv rui na kage naimei khou thu paap taanmei kaguay hei theih khang the. Kummei zaeng khou rui na nang aniu guay theihmei phaan tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na latdanv tei tiguang thuilou the, tiguang tanglou the. Kumna na ki, mei latdanv kaguay rui na kage naimei puat tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu guay khang gang talou nga na ki, kamei aniu guay khang zauzian tiilou the. Daic liangmei, nzianmei, lianloumei tei kummei khou ta nai the. Rommei 6 tuang 1 khou rui na 3 phou, khatni Rommei 7 tuang 7 khou rui na 12 phou tei aniu guay heikumna pa key khou mei tuang lat bam hei nai puni. Latdanv hei nthan e, latdanv hei ntwnmei e, gaymei e twmei tuang lat bam khou tei heikumna aniu guay katitna zauc khat key key khou, grace and redemption, zauzian khatni thuakloumei twmei rui na latdanv ta ti hei sumhalou bo, sa ki, Paul rui na heikumna hylou e. Aniu guay Ravguangc tuang zauzian khou mbu ranv ranvna laa tow khang paap taanc bam khou tu ki no, kum nuh mak ge, heikum hak ni tuang the na Paul rui na heikumna salou e. Kummei sa di ki, aniu guay zauzian le latdanv kanei hei baanv guay chamna tat bammei, nzianmei le thuakloumei, zauzian, latdanv hei kaguay hei baanv guayna tat bammei twmei heikumna Paul rui na sa bu ranvlou e. Latdanv hei kage nai e twmei lat hei salou e. Ravguangc tuang latdanv hei paap hamh mak ge. Kummei sa di ki, paap tabui cho twmei tithay ranvlou e, tihow siang bek beklou e. Nang taanv bammei taanv tei paap the twmei hei Ravguangc tuang kariak latdanv rui na aniu guay khou nchinlou e, tihow than thiak thiaklou e. Kumna na ki, kariak latdanv rui na tabui aniu guay khang gay liangmei khou thu tabui tiilou bo sa ki, nang aniu guay khang ringh bam kage nai e, thuakloumeipu kage nai e, thuakloumei kage nai e twmei kariak latdanv rui na aniu guay khang nchinlou e tei, tihow than thiak thiakna tiilou, tihowlou e tei. Kum sw tina, Ravguangc tuang latdanv hei aniu guay khang kage nai e. Zauzian le thuakloumei rui na latdanv ta thut mhin mak ge. Kummei sa di ki, ti thuy ranvlou e, tihow sianglou e, kaba ti thay mbulou e nang aniu guay khou. Twmei hei aniu guay thay buna thay khang kage nai the. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou gangmei hei latdanv ta lagatlou khang gang tuang hamh mak ge ta kamei sa khwan e. Matthew 5 tuang 18 khou ta zauc ke, tabui swna sa bo sa de ke, tingpuk kandih nai kam mhan dut de bam khwan sini, atuang latdanv khou thu ziakloumei kahiak kana namei se mhan nuh mak ge de, mhan ni tu hamh mak ge ta Ravguangc na salou e. Heikummei zaeng khou rui na Ravguangc tuang latdanv hei tingsaeng zaeng tingsaeng zaeng nai bam puni samei aniu guay khou asei than thiak thiakna dinclou ni tuang e. Ravguangc tuang latdanv hei aniu guay khou tabui tithaylou bo, tabui chilou bo, tabui ndauhlou bo sa ke, Ravguangc hei nthanmeipu e twmei tisilou e tei. Kamei hei kheiliak thuih thik thikmeipu e. Katuang kheiliak khou mei na mu guang tang cham mak ge da twmei tuang khat sim mak ge. Katuang kheiliak hei nzianmei e, katuang kheiliak hei ntunmei e, katuang kheiliak hei gaymei e, katuang kheiliak hei chumhmei e twmei. Kalum lu 19 tuang 7, 8, Kalum lu 119 tuang 142, 172. Mei khou zauc khou nang aniu guay than thiak thiakna thay pat e. Ravguangc tuang latdanv khou thu katuang kheiliak nthuih thik thikmei ta lianlou tuang the twmei heikumna salou ni e. Kummei zaeng khou na nang aniu guay thay namei khou thu tabui dai sa tiki, mei kabaanc zung kahak rui na tauhpek khou hilou kan the. Mei ta tei Ravguangc tuang kalai dat lak nimei tuang kheiliak aniu guay khou ndauhlou tuang e. Exodus 31 verse 18. Tatpatmei 31 tuang kathek 18 khou Ravguangc baanc zung kahak rui na tauhpek khou ta hilou tuang the na heikumna salou e. Mei khou Ravguangc tuang kheiliak gay liangmei aniu guay khou ndauhlou tuang the. Khatni Ravguangc tuang government kamei gazanmei katuang saswan hei gay ding e, katuang kheiliak hei gay ding e twmei khou heikumna ndauhlou tuang the. Kumna na ke, mei Ravguangc tuang kheiliak khou tabui khou tisilou bo ki nzianmei de twmei tisilou khwan e. Mei nzianmei hei great controversy daihmei athungmei Ravguangc le Seitaan kakhou taw ripui ridai takeina bammei khou kaiphun swmei mazay liangmei kage ni kage nai liangmei nthuk liangmei tuang pochei akhat the samei kum ai na salou ni e. Kummei sa the law and grace, latdanv khatni zauzian twmei zam lam khou heikumna katina zauc khou aniu guay zauc khou tu latdanv le zauzian hei khat le khat ta akhiatna kumna athungna kumna kakhatlou e. Kummei sa tiki kaniw guay hei purpose akhatna khang serve swmei kathow akhatna khang siamruai tuang taanv taanmei hei e, zauzian le latdanv hei. Heikhou tabui khou thay ni bo sa tiki Ravguangc hei nzianmei e khatni nchumh nzihmeipu e twmei tei ndauhlou khang e tei. Ravguangc tuang zauzian tei na tabui lianlou bo, Ravguangc hei nzian thaymei Ravguangc ding e, karam nzian lianlou the. Ravguangc tuang latdanv na tabui lianlou bo ke, Ravguangc hei nthuihmeipu ding e, kamei latzan sw khou nchumhna latzan sw ding e twmei tei katuang law khou, katuang latdanv khou, kariak latdanv khou silou e tei. Mei kariak latdanv ta ganv khatna si swkai nuh ti mang the, swbang nuh ti mang na the. Kum sw tina Ravguangc kan mei kariak latdanv ta swbang mak ge. Kummei sa ke mei kariak latdanv thei layna ai latzan sw tuang e, kummei ke ai nzianmeipu de. Nai kumna kamei na aniu guay khou daw than thiak thiaklou khwan e. Rey nungc rey nungc tuang Israelmei nac nunc hei Kanaanmei nac nunc ramheng kalum tina kaniw guay kan lay kalum the. Nam kai gaymei nunc rui na ramheng khang ravkheng rih kheng bam the. Zauhpaan keyna bam the. Kummei sa tiki ravkheng rih khengmei tei kaniw guay ra rui na thu, kaniw guay ramheng rui na thu, kaniw guay khou khat si kaba tei dinclou mak khwan e, thay mak khwan e. Ai rui na kunmei thu ruai swruaina kazei katlou khou ai kun thi de. Hamhmei sa thei nang na pouh lu ta kat pw khou ai kun thi de. Nang ryanra kai pw khou ai kun thi de. Nang kai tuang napbi akhang kat pw khou ai kun thi de. Heikumhmei lat ta Ravguangc ramheng rui na kaniw guay khou khat si dinc thanlou kan mak ge, thay ni thay kan mak ge. Kummei sa ki kaniw guay mang kum daw kumna heikum sw ta gay pung e, heikum sw ta gay pung e ta ramheng khang ravkheng rih kheng bam e. Kummei sa ki Bible tuang Ravguangc Jehova thu tabui sw ke kalung kunmei tei maansei nunc khou, kamei nunc khou dahlou khwan the. Nangniw guay heikum sw sa tei ai alung pian ni de, alung kun ni de twmei hei Bible khou dinc than thiak thiakna dinclou e. Ravguangc rui na kalung kunmei khou tabui dai sa ke maansei hei chumei khang gaymei puat chei akhat e tei. Maansei hei chumei khang kunmei tuang puat chei akhat e tei. Mei khou thu tabui dai sa ki zausiang zausiang kai khou aniu guay Bible khou kamei na huna tithaylou the. Nangniw guay ta ai zian ni de. Ai meic baihmei tuang rav kumh mak ge de. Meic baihmei tuang ramheng na nangniw guay khou heikumna sw o twmei ta khatsi salou mak se. Nangniw guay pang kat kat, pang taanv taanv bammei tei heikum sw nuh mak ge de na salou khwan e. Kummei sa ki aniu guay thay the. Latdanv rui na thu aniu guay ta kanlou ngam mak khe. Latdanv rui na thu aniu guay khang ringh bam tiilou ngam mak khe. Latdanv rui na thu aniu guay lungc tii kalailou ngam mak khe. Mei khou aniu guay heikumna zauc khou. Example swna sa pa khou. Mingsian zam example ni nai the. Mingsian zauc pi ganv khou aniu zauc khou phuammei nai the. How pat the, ai hei phuam bam the twmei mingsian zauc pa khou how pat the. Kummei sa ki, mingsian rui na thu khou ta phuammei nai ti hei thut ganv thu ta kamei pat thutlou mak ge. Mingsian rui na aniu guay ta tithanlou ngam mak ge. Kummei sa ki, aniu guay tithanmei bam akhat thu tat pi kage nai. Kummei sa ki, mingsian rui na thu aniu guay khou dinclou the, nang zauc khou, baih zat, zat zat, nang biang khou, nang nukuang khou phuammei nai the twmei thu dinclou the. Kummei sa ta, swthan di bam thu tat khang kage nai the. Khristian panty swna tatmei ganv khou, kariak latdanv khou, aniu guay guang zauc khou, nang panty khou mei tuang ta phuam bam thi hei, nang mei tuang ta lan bam thi hei, twna salou the. Kummei sa ki, kariak latdanv rui na, nang phuam bammei ta kuay la ganlou puni the ta, kamei patna sw ngam mak khe. Kummei sa tiki, sw ganlou ngammei pu akhat nai the, mei pu daeng thu aniu guay tatna, la ta khang the, sw ganlou ngammei, phuammei ta la ganlou ngammei pu daeng thu. Poubauhmei Jisu Khrista zei the. Kum sw tina, ringh bam tiilou ngammei hei Jisu na de, kariak latdanv hamh mak ge. Kummei tiki, kariak latdanv rui na, aniu guay ta, seng zaylou ngammei. Hei ta chumhmei, hei ta la nei twmei thu dinclou ngammei. Example, modern example khat zauc da khou. Nang nau the, doctor daeng thu tat the. Doctor rui na, zei test sw o sa the. Zei test swmei ganv khou, result ta lagang dat pi ganv khou, nang tuang kidney hei gay mak khe, nang tuang lungthu hei suan the, twmei hei result test tuang result ta rui na dauh patlou the. Kummei sa tiki aniu guay tabui ultrasound kummei, CT scan kummei la bammei puat ta rui na aniu guay lungthu ta, aniu guay kidney ta thu tigaylou ngam mak khe. Kummei sa tiki tigaylou ngammei khou tabui dai sa ki, doctor rui na pu prescribe swlou khou, hei pu tu de sa khou, mei pu ta tu ngana ki aniu guay pum hei gay thau da the. Ultrasound kum tuang the, seng dinclou tuang the, gay nimei seng dinclou tuang the. Kariak latdanv hei. Mingsian kum tuang the, phuammei nai e, phuammei hei kummei tu nai e, ta dinclou tuang kum tuang the. Kariak latdanv aru, Exodus tat patmei khou tauhpeh kan hei khou hilou kummei tei Ravguangc baanc zung kahak rui na. Kummei sa tiki Ravguangc na heikumna salou dat khwan e. Jeremiah 31 tuang, kathek 31 khou rui 34 phau tei. Ravguangc na katuang latdanv kaguay tei. Maansei tuang lungthu khou hilou puni the, ta sa e. Aniu guay heikumna kakhat e. Tauhpeh khou hiloumei bai, lungthu khou hiloumei latkaeng bai. Tw bam khang kazi de, na kakhat e. Old Testament tuang lat bam de. Tau thu New Testament ni the. New Testament tuang lat bam dat di the. Heikumna sa bam e. Ravguangc na hilou puni the, twmei lat tei. Lungthu khou himei latkaeng ta bai. Tauhpeh khou himei tuang latkaeng ta bai e, ta Ravguangc na khatsi sa mak ge. Tauhpeh khou hilou kummei tuang lat tei. Lungthu khou hilou dat puni de. Lungthu khou hilou e sa tei nangniw guay ningtow tan tan bam puni thi de. Nangniw guay tuang kheiliak khou dauh pat puni thi de. Heikumhpui zaeng khou rui na, ai kathan thanna, tauhpeh khou himei phaan, nang tuang lungthu pek khou, kanheimei khou ta hilou puni thi de, ta sa tuang the. Latkaeng hei baih mak ge. Himei bam na de baihmei. Israelmei nac nunc khang tauhpeh khou hi rui na tii kan e. Nang aniu guay khang lungthu khou hi rui na taw nai bam the. Thaylou nimei khat. Zathang ngakmei rui, kariak latdanv ngakmei rui, aniu guay ta tingkauh zaylou ngam mak ge. Ai tingkauh tat khang, twna. Kariak latdanv ngakmei rui na tingkauh zaylou ngam ni tu hamh mak ge. Bible khou than thiak thiakna, Ephesiamei 2 tuang 8 khou Paul na hiloumei lat tabui cho sa ki. Latdanv rui na hamhmei, kummei sa ki, it is by grace we are saved through faith. Zauzian tiiloumei paan rui na, lwmmei paan rui na, aniu guay tingkauh tat khang e. Mei khou Ravguangc tuang kaipat le. It is the gift of God, Ravguangc tuang kaipat de. Tau thu zauc siangna zauc kai ra khou. Aniu guay tingkauh tat khang, kariak latdanv ngak tu hamh mak ge tiki. Aniu guay ta kanloumei laa tow khang, ai kanloumei ringh bam ta laa tow khang, ai kariak latdanv ngak tu hamh mak ge tiki. Akhang kanloumei tiilou pi zaeng khou rui na, akhang Ravguangc na ringh bam tiilou pi zaeng khou rui na, ai kariak latdanv ngak tuang e. Kariak latdanv ngak bakpui mei tei. Ringh bam laa tow chang ti mak na he. Ravguangc na tu tii bam the. Kumna ki la, lamei nai, la makmei nai tu e. Ravguangc na freedom of choice, aniu guay na kapah ni nimei ta kapahmei ta Ravguangc na okay de. Nang tingkauh tei khang de ta Satan swmei tuang, namphu swmei tuang khat si mak ge. Kum sw tina, Ravguangc na aniu guay khang ringh bam tiilou the. Ai la zi e twni nang hing, an hing. Ai la ni de twni an hing, nang hing. Ravguangc tuang zauzian khou nang laatow chang tha lwmmei paan rui, laatow chang the sa tei, latdanv ngekmei khou how pat tan the. Nang Ravguangc tuang lat, zauzian ta khou, ringh bam ta khou lwmlouna laatow chang tha, laatow chang the sa tei, latdanv ngekmei khou ta how pat the. Mei khou, latdanv tei ngek mak bam e sa tei, Ravguangc ta kachang kalingna lwm nsi simei tuang panty khou mak ge ta bammei, kabah lei guaymei, sazitmei mei na sa hei kummei ta tei. Ai latdanv ngekmei hei, Ravguangc na ata zianlou kadu khang hamh mak ge. Kummei sa ki, Ravguangc ata zianloumei paan khou rui na ai latdanv ngek tuang e. Lat king chuina kinglou khou, bahap ta khou. Heikum swmei zaeng khou rui na, Ravguangc na kahaw liangmei kathu tabui cho sa ki, nang aniu guay khat le khat ta zianmei, khatni Ravguangc ta zianmei, mei ta kamei na kahaw liang e, ngui liang e, mei ta khou thei za thang twmei khou, kariak latdanv aruh twmei khou hei ta the samei ai kum salou ni the. James tuang lat bam khou, aniu guay kai dap khou, James 1 tuang 22 khou rui na 25 phau tei, aniu guay pa kai tei, tabui dinclou bo sa tiki, latdanv tho, paap tabui cho twmei tithaylou tuang na doi, twna James, Jacob rui na heikumna hilou khwan e. Kum sw tina, latdanv hei, aniu guay khang thuakloumeipu, kaloumeipu, kage nai e twmei, aniu guay khang lialou bam e. Kumna ki, aniu guay, gaymei panty khou lungc kadu khang, latdanv rui na chaeng dinclou bam e. Khatni Ravguangc tuang khailiak nzianmei ta tei, latdanv rui na dawlou bam e samei asei tuang para khou kumna salou ni e. Latdanv tii gang thuiloumei, tii mapung phaloumei, tii guang tangloumei kathu tabui dai ki, zianmei na di tei. Zianmei na rui na, latdanv ta tii mapung phalou ngammei, tii guang tanglou ngammei samei kum salou ni e. Paul na, Galatia 5 tuang 14, Romei 13 tuang 8 khou rui na 10 phau tei, paap khou heikumna nai tan tan e. He who loves another has fulfilled the law. Khat le khat ta zianmei kamei tei, latdanv ta tiguang thuilou the, tiguang tanglou the na sa e. Kumna ki, Galatia tuang lat bam khou tei, all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. Law twmei kaguay khou, latdanv twmei kaguay khou, latkaeng khatna khou tiguang thungc e, kaigeylou ningmei ta, zianmei twmei khou ta tiguang thungclou e. Latdanv ta tiguang thungcloumei tuang zianmei twmei khou tabui cho? Akumh bo kalun twmei aniu guay heikumna katina zauc kai kha ga khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na Matthew 22, 23, 24 khou tei, Matthew chapter 22, verses 23, 24. Mei tuang lat bam khou tei heikumna salou, weightier matters of law. Latdanv khou nrit mhaimei, nrit bumei sa e. Mei khou tabui dai sa tiki, justice and mercy and faith. Nchumh nzihna taanvmei, khat le khat ta zauzianlou thaymei, khatni lwmmei. Mei hei kage nai liang e ta sa e latdanv khou. Mei tuang taretna kariang naina Sabbath twmei tuang lat bam ke heikumna palou bam khwan e. Bible khou Sabbath hei tabui dai sa tiki, thuakloumei, sumzihmei taanv taanvmei, kanloumei twmei tuang meaning akhat e tei. Kabah akhat e tei. Mei khou aniu guay Deuteronomy riakdanv kaluaimei khou aniu guay heikumna zauc kai pui ganv khou tabui swna hilou bo sa tiki, Deuteronomy chapter 5 khou tei zauc kai khou. Mei khou tei pary heikumna salou khwan e. Sabbath twmei hei tabui cho sa tiki, Ravguangc rui na Israelmei nac nunc kaguay tei bang swmei panty khou rui na kanlouna thuak patloumei, nchumh nzihmei taanv talou tina Sabbath twmei hei kaniw guay ngek gang kan the. Hei tei kumna asei aniu guay paap khou tana bang swna bammei kaguay ta ti hei kan, kamei kanlou dat puni the twmei zam khudam kan the. Mei khatui na mbu nganvna ki, Sabbath twmei hei tingpuk kandih ta zaeng charuk lungc khou damclou nganvna ki, maansei ta kalun kahak khou damclou nganvna ki, zaeng chanei tangpui nai kamei na khaklangclou nganvna ki, swthatlou nganvna ki, suaihiamlou nganvna ki, mei tingmik ta zaeng the kan e. Mei tei khou tingpuk kandih damcloumei tuang memorial ta tei ningtowmei swna Sabbath hei nge ni tuang e de ta hei kumna salou e. Seitaan rui na maansei kaguay ta, kandih khou bammei kaguay ta Sabbath ti nge mak khang twmei khou tabui cho ke, nang ta tingpuk kandih ta damcloumei hei Ravguangc rui hamh e twna kamei sa khang e tei. Kum sw tina theory azuh pat e, science khou, tingpuk kandih kathaymei zam lam khou. Maansei thu, kanac namei kiak cell akhat khou rui na thau nganv na ki, hamhmei sa thei, daic khit, daic khit, daic khit nganv ki, zauc khou rui na maansei aguan pat tuang de ta theory of evolution ne. Kalai khit, chaguan khit, chaguan khit, chaguan khit na kumna maansei khou guay ngang tuang de, na hei kumna sa e. Ravguangc ta athungmei tuang riak din nu ne kummei tei. Kum nganv na ki, tingpuk kandih universe nai pey kamei hei Ravguangc na damclou tuang hamh mak ge. Big Bang Theory twmei khou rui na pat tuang de na. Big Bang Theory twmei thu tabui cho ke, puatchei hei ti du gayna, spoon tuan di du gayna ka gang kaduai nganv na ki, mei tei puakhay pat khou bum twna puakhay pat khou tingpuk kandih universe hei mei lungc khou ta nai bam the. Mei ta khou Big Bang Theory. Mei lungc khou naimei kaguay ta universe tingpuk kandih the na kaniw guay lwm khwan e. Ravguangc na damclou tuang e ta kaniw guay khat si la mak ge. Taw tingpuk kandih kathaymei zam lam khou, satra nunc kaguay science kathaymei khou, hei kummei sin hei kathay bam the. Seitaan rui na maansei tuang pibuak khou taanv swlou nganv na ki, tingpuk kandih ta ti hei, maansei ta ti hei, khatni mei lungc khou naimei kaguay ta ti hei Ravguangc na damclou tuang hamh mak ge twmei swmaan khang sw khou rui na Sabbath nge nuh mak ge twmei nei khou indirectly khou hian nganv na ki, Sabbath tuang zathang kage mak khe ta maansei khou ti sa pat tuang e. Sabbath tuang zathang kage naimei khou, Sabbath latdanv kage naimei khou Bible khou than thiak thiakna hi bam khwan e. Tingpuk kandih ta ai damh tuang e, maansei swmei ta ai damh tuang e, tingpuk kandih khou naimei puatchei kaguay ta ai damh tuang e. Mei ta tei nangniw guay ningtow tan tanna Sabbath hei than na nge bam u de, na hei kumna salou e. Hei tei Sabbath ngemei tuang lam khou. Kumna, Sabbath nei aniu guay taanv ta nuh mak ge de tw bammei tei, Sabbath nei taanv ta nuh the, mei khou thu tabui cho ke, gaymei taanv taanv khang the. Swnuh nau nian bammei khang rav kalumloumei tuang taanv taanv khang the. Khat khang huay cha khang, lungh bak bammei ta lungh swmmei tuang taanv taanv khang the. Nap tu khang mak bammei, nap da bammei kaguay ta nap ti tuloumei tuang taanv taanv khang the. Pheyban makmei khatni kakai kasa makmei kaguay khang tii bamloumei bam nai bi taanv taanv khang the nang aniu guay. Heikumhmei hei, Sabbath ta ti hei Ravguangc na kahawmei tuang taanv aniu guay ta nina the. Delight on Sabbath. Aniu guay khang na ningmei hamh makmei, aniu guay khang nungaimei na hamh makmei, mbaanv thaymei, ai rui na kahawmei tuang taanv ta na taanv mak nganv na ke, Ravguangc na kahawmei tuang taanv taanvmei tei kage nai the samei kum salou ni the. Latdanv twmei hei, Ravguangc na aniu guay khang nchamloumei hei, paap taanv mak khang na tu tuang hamh mak ge. Kariak latdanv hei, paap taanv mak khang na tu tuang hamh mak ge. Kummei sa tiki, nzian thaymei, gaymei taanv taanv katu khang tu tuang e. Kariak latdanv tiiloumei hei, heikumna zauc khou, kariak latdanv aruh khou tei, English khou sa tei, thou shall not, or you shall not, you shall not, negative khou peyna, meic ningbenmei tuang lat khou peyna sa e. Kummei sa ki, kachang kalingmei tuang lat thu hei tabui sw ke, nang ata nzian chak e sa thei, if you love me, you will worship only me. Thou shalt have no other gods. Nang ravbaihmei nai nuh mak ge de twmei ta aniu guay makum siang siang khou, nang ata nzian e sa tei nang ata na kalum puni de. Nang ata nzian e sa tei nang ata na makumna meditate sw bam puni di de. Nang ata na nzian e sa tei azanc ta panna bam puni di de. Ramzimei khou nang azanc ta sinsw ni tu hamh mak ge ke, kabam chamei tu nang ata sinsw bam puni di de azanc ta. Nang ata nzian e sa tei nang atuang Sabbath nge puni de. Kum tuang the. Nang nangpui nangpu ta nzian e sa tei nangpui nangpu ta chakhwang champouh sw puni di de. Nang kaigaylouningmei ta nzian e sa tei nang ganv khat kazam puatchei ta kan gayna tiang kamlou puni di de. Nang kaigaylouningmei ta nzian e sa tei nang ganv khat tuang now ta kan nzian puni di de. Gaymei tuang mikzau khou nzian bam puni di de. Sw kasi nthing tuang hamhmei ge de. Nang kaigaylouningmei ta nzian e sa tei nang nchumhmei tuang sakhi tii puni di de. Nang kaigaylouningmei ta nzian e sa tei nang, nang tuang puatchei ta nang kahaw puni di de. Ganv khat tuang puatchei ta kagaw kaga ni tu hamh ge de. Nzianmei twmei khou mei tuang latdanv aruh ta nai e samei kum salou ni e. Kummei zaeng khou na, kariak latdanv tiiloumei hei, paap taanv mak khang na tu tuang hamh mak ge tiki, gaymei tuang taanv taanv katu khang ta Ravguangc na tiilou tuang e. God gave commandments for us to do good things, not only not to sin. Paap taanv mak khang na tu tuang hamh mak ge. Kummei sa ki gaymei tuang taanv taanv tu khang tiilou tuang e de samei kum salou ni e. Khatmei tuang lat bam khou, above all, love one another. Ramh kaguayna ruc khou khat le khat ta zian kari o de na sa khwan the. Zianmei hei latdanv ta tiguang thungcloumei, tiguang thuihloumei, tiguang tangcloumei tuang khwan e sa e the thu, aniu guay simei tuang taanv hei taanv dat lak khe. Taanv ni tu hamh mak khe. Kummei sa e tiki Ravguangc ta zianmei khatni kaigeylou ningmei champan chamgay ta khatni strangers, foreigners, aniu guay thay how makmei mei nunc ta zianmei tuang taanv taanv puni the. Mei ta tei Ravguangc ruina kahawmei tuang taanv the. Mei ta tei Ravguangc tuang kariak latdanv khou the samei kum salou ni e. James 2 tuang 1 khou ruina chaku tei pa kai khou tabui swna hilou bo sa de ke. Injustice in the society. Saruangc khou, kailuangc khou, khangmha khou gay makmei taanv sina taanc pat bammei, nsum nzih makmei, guh sw gah swmei taanv sina peyna taanc bam the. Nangniw Ravguangc tuang mei sw e sa the thu, guh sw gah swmei taanv taanv riu, guh sw gah swmei latzan sw riu twna heikumna hilou bam the. Kapui kapu makmei na nunc ta zianlou thay o. Kaganv kana makmei nunc ta nang na zianlou thay o. Kakai kasa makmei lungcsi ryanramei kaguay ta titu tizanglou o. Heikum sw e sa e tei Ravguangc tuang latdanv ta khou tithuihmei maansei akhei khou nang thi de na heikumna salou khwan e. Maansei kakhou zian karimei, nang aniu guayna kaigeylou ningmei khat le khat ta zian karimei tei ruina tabui cho ki maansei le maansei kakhou taanc patnimei tuang taanv. Zathangc panguh khou ruina zathangc 10 phauhmei ta ku the. Kummei sa ki Ravguangc ta zianmei kathu tabui cho sa de ke. Zathangc akhei khou ruina zathangc padeih phauh ta the twmei kum salou ni the. Khat le khat ta zian kari o, ai rui nang ta zian kumna ta John 15 tuang 12. John chapter 15 verse 12. Love one another as I have loved you. Ai rui nang ta zian kumna khat le khat ta zian kari o ta Poubauhmei Ravguangc na salou e. Mei khou tabui dai sa de ke, mei ta kumna taanc pat re sa e tei accomplish, Ravguangc tuang zathangc ta tiguang tangclou thi tei, tiguang thuihlou thi tei aniu guay. Kumna aniu guay khat le khat ta zian kari the sa e tei aniu guay tingkauh tei khang khou fit, biu the tw pat puni tei. Khat le khat ta zian karimei hei padik nai the sa e tei aniu guay tingkauh tei khang biu rap ding the twna Ravguangc na aniu guay ta heikumna guang sa puni. Kum ana ke nang hei Ravguangc thei laymei ding the, laymei pu kui ding the na heikumna thay pat puni tei. Poubauhmei Jisu Khrista kamhuang kahak nina heikumna saloumei tuang lat nai e. Gospel John 13 tuang 35. John chapter 13 verse 35. Jesus proclaimed, "By this all will know that you are my disciples, if you love one another." Nangniw guay khat le khat ta zianmei nai the sa e thei, kandih khou bammei kaguay nina nang hei atuang ziapmei khou the, atuang sibok khou the twmei thaylou puni ta. Nang aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista tuang kaziap hamh mak cho, Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei katuang sibok hamh mak cho, mei khou e sa e tei khat le khat ta aniu rana ta zian kum charynna zian khang kage nai e samei lat heikum salou ni e. Love, zianmei twmei hei Christian tuang panty khou nthuk liangmei, kachung khou kage nai liangmei puat akhat swna heikumna bam the. Heikum bi zaeng ruina mei zianmei ta tei aniu guay nai khang Ravguangc khou huayney nganvna ke Bumaengh Nthanmei aniu guay khou tiilou khang kage nai tan tanmei tuang akhat the. Above all things, have fervent love for one another. Kumna Hebrew 10 tuang 24 khou heikumna saloumei ta, ramh kaguayna ruc khou khat le khat ta charyn pi ram zian zianna bam o de na heikumna salou khwan e. Peter ruina kat hei tei kumna salou khwan the. Khat le khat ta zian karina bam o de twmei tuang lat hei heikumna dinclou khwan e. Ravguangc tuang siamruai swmei, Ravguangc tuang latdiumei akhat swna, maansei ta siamruai swna tat bam the sa e thei, nang aniu guay khang sangay liangmei khou tabui cho sa tiki, lauziu sianpouc daic liangmei pu ruina nang aniu guay ta gaenglou puni, gulou puni, siamruai swlou dat puni ta heikumna sa e. Kumna aniu guay ta ti hei diu gaymei maansei nunc khou tii tei kadu khang heikumna salou the. Kaloumeipu kage nai ding e, kandih khou lungc bammei paapcmei nunc khang twmei tei aniu guay ta sa tei kadu khang kamei ruina dinclou the. Moses ta kapouc kai thu kamei pak mhana ta bammei ganv khou Ravguangc ruina kaw khwan e, Moses, amei nunc ta ti hei nang ruina chaengzay khang pat tho na sa khwan e. Moses, kamei pat ni mak khwan e, kamei rey duak khang peyna karam khwan e. Ai Ravguangc, hei mei nunc ta ai zay ngam phra ding e, tabui sw tina cho? Meic gaymei nunc ta zay tei khang, meic gaymei nunc ta duang tei khang sa tei Moses neihla neihlana tat bam khang kazi e. Kummei sa tiki Moses mei gay khou tei lamhian bammei khou tabui sw cho tiki, Israelmei mei nunc Egypt khou lungcna bammei kaguay ta ignorant, pang liangmei maansei nunc, ramh thay mak liangmei maansei nunc, undiscipline, bebar makmei, thaksi khasi makmei, tei la khou sa pa khou, chakhwang champou sw thay makmei mei nunc, rebellious people, athungmei maansei nunc, ramh khat sw rap ti ta complain sw rap rammei maansei nunc, hei nunc sw tina Ravguangc ruina Moses ta kaw guang khou kamei rey duak khang karam khwan e. Kummei sa tiki they are the people of God. Ravguangc na latryan swloumei maansei nunc e. Kaniw guay khang Kanan kandih tiilou ni de ta Ravguangc na latryan swloumei maansei nunc e. Kum sw tina Moses rey duak khang twna peyna karamna bammei ganv khou tei Ravguangc na tabui salou bo sa, Certainly, I will be with you. Nang le ai ta chap tat talou puni de. Lung gay riu Moses twna Exodus 33 verse 14, Exodus 3 verse 12 mei khou ta pai sa ta heikumna aniu guay pa ariu puni. Asei aniu guay Ravguangc tuang latdiutatmei mei the twna, Khristianmei akhat khat the twna zingmei kandih khou Khristian swna tat bammei khou, ai ruina pang liangmei maansei ruina maansei guay ta akumna chaeng zay nina, papi swmei pau gay liangmei maansei ruina maansei khat khou example akum swna ai lungcdauh nina, ai mei zak e, ai sw ngam mak ge, Poubauhmei nang tuang latdiumei evangelist pastor ai sw ngam mak ge na samei ganv khou Ravguangc na tabui lat salou bo, I will be with you, I will go with you. Nang le twna ai ta chap tat talou ni de, lung gay riu de twna Moses khou tiilou kamei tuang suaihiam tei, Moses khou tiilou kamei tuang latryan tei, asei nang aniu guay khang kan tiilou bammei. Heikum sw bi zaeng khou na aniu guay diu gayna Khristianmei tuang latdiutatmei maansei akhat swna aniu guay heikumna tat bam tuang the. Heikum sw bi zaeng khou na nang aniu guay neihla neihlana Ravguangc latdiu hei tat khou samei kum salou ni e. Asei khang swna thu, hei pi tuang kathaymei kaganv hei luai rou the. Mathangc gang datmei ganv khou thu aniu guay second quarter tuang first Sabbath reymei tuang Sabbath gang puni the. Mei ganv khou tei dinc kasuakloumei, Bible khou dinc kasuakloumei ta ti hei akum swna kathay nina cho, kamheng saloumei, hamei sa ta sa ngazamna saloumei, kachang kalingmei ta sa mak ngana ke, saziap saziapna saloumei, kachang kalingmei ta tithaylou khang saloumei twmei tuang lam khou aniu guay kathay puni. Mei ta tang mak san kingna bammei kaguay ruina Ravguangc tuang suaihiam bangc khou, Ravguangc tuang baanv bangc khou, bamna bangc khou samei lat salou ni de. Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu tho.